Мендвт, эфирт зәңгллһнә һарц. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Эндр Олна Хуралын 17-гч сессь көдлмшән давулв. Энүнә йовудт 20 сурврмуд хәләгдв. Онц оньг депутатнр арһлачнриг дөңнх алвна, шаңһа дөңгин болн таңһчин инвестиционн керг-үүлдврин болн субъектмудын зөв харслһна төрмүдт тусхав. Дәкәд болхла, эрдм-сурһулин төрмүд, сурһулин җилиг цуг санитарн неквр күцәҗ эклһн, коронавирус тарлһна бәәдлиг баһруллһна төр бас босхгдв. Тодрхаһар ОТР каналд һардг зәңгллһнә һарцд 16 час 45 минутла хәләтн. Хальмгт шинәс 49 күн коронавирус инфекцәр гемнв. Күндәр 15 күн гемнҗәнә. Эднәс йисн күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Ковид гемәс 37 күн хорв. 1785 күн эдгв. ОРВИ гемәр гемнсн 302 күн таңһчин больницмудт орв. Гертән 847 күн хәләврт бәәнә. Воробьевка селәнд әмтнд түрүн эмчин дөң күргхин төлә региона зураһар фельдшерск-акушерск пункт тосхгдҗана. Уул-ус хадһлдг һазр белдлһнә болн коммуникацин көдлмшиг СМО күцәв. Герин тосхлтыг болн эн цага оборудовань хулдҗ авлһна кергиг эрүл-менд харлһна министерств күцәхмн. Эндр 1041 күн бәәх селәнд нег фельдшер көдлҗәнә. Долан хонгт нег дәкҗ районас педиатр болн терапевт эмчнр ирнә. Ирсн улсиг специалистнр хуучн бәәрнд хәләнә. Кемр баһ наста эрдмчнр ирхлә, СМО эдниг герәр теткхәр бәәнә. Но нам нужны новые специалисты, фельдшер нужен, желательно и доктор нужен, терапевт для деревни. Деревня большая. Население растёт. Детей у нас сейчас 143 человека. Вот, в этом году родилось уже четыре человечка, вот пятый родится скоро. Здесь четыре кабинета будет. Кабинет приёма взрослого и детского населения, прививочный кабинетик будет и подсобное помещение. Һаха сарин 1 шинәс авн класс һардҗах багшнр немр тавад миңһн арслң мөңг авхмн. Эн мөңгн федеральн хазнас орҗ ирхмн. Региона болн бәәрн немр мөңгиг ирлцңгү авч болҗана. Эн җилин эклцәр туула сарла Владимир Путин федеральн хургт кесн зәрлгтән иим седвәр кесмн. Багшнр сурчах сурһульчнриг сәәнәр меднә, дәкәд болхла эднә кеҗәх көдлмш дааврта гиҗ келсмн. Тегәд шаңһ эднд дөң күргх зөвтә гисн тоолвран медүлсмн. Ик Буурла районд хаалһ яслһна көдлмш давҗана. «Безопасные и качественные автомобильные дороги» келн-улсин төсвәр хойр һазрт көдлмш кегдҗәнә. Энүнә тоод Элст — Ик Буурл — Чолун Хамур хаалһас Орһахн селәһүр ордг хаалһ. Төсвәр эн кергт 30 сай үлү арслң мөңгн олзлгдхмн. Өдгә цагт хаалһ тинилһсн хөөн хойрдад асфальт девскҗәнә. Дегц Магна хотнур ордг хаалһд тосхлтын болн монтажн көдлмш кегдҗәнә. Энүнд 20 сай үлү арслң мөңгн олзлгдхмн. Эн хойр хаалһин тосхлтын көдлмш хулһн сар күртл төгсхмн. Шин зәңгсиг болн талдан чигн мана телеүзүлврин соңсхврмудыг ОТР каналар, «Зелёная точка», IPTV болн Ростелекомар 21-гч давхрт, эс гиҗ РИА Калмыкиян сайтд шишлң халхд үзҗ чадҗанат. Мана һарц иигәд төгсҗәнә. Менд, байрта харһцхай.